Rekan-rekan budiman, di mana pun Anda berada, kembali lagi saya menyapa rekan-rekan semua, masih seputar adat istiadat di Kepulauan Nias, secara khusus di wilayah Kecamatan Alasa, Kabupaten Nias Utara. Ada beberapa rekan yang mempertanyakan istilah-istilah yang digunakan di adat istiadat di Nias, salah satunya adalah pada acara Femanga Bawi Ni'ofitu. Nah, kembali lagi saya ulas bahwa acara Femanga Bawi Ni'ofitu itu identik dengan namanya Femanga Bawi Nisilahulu atau Famariwali, atau famalua zi mamatonga halöŵö. Nah, itu ya. Jadi, ni'ofitu itu, jadi ada satu ekor babi, itu dibagi jadi tujuh. Dan tentu pada episode kemarin sudah saya sampaikan ke mana saja itu diarahkan yang tujuh itu. Oke, sahabat, rekan-rekan semua, itulah yang namanya Femanga Bawi Ni'ofitu. Na asese tarongo, misalnya sambua siwalu, sambua zese, sambua balaki, sebenarnya takarannya itu seperti apa? Maka ba kesempatan da'e usampaikan khöda, bahwa si sambua siwalu da'ö, fagölö ira na labe'e ba bawi, ya'ia da'ö öfa alisi. Si sambua zese, fagölö ira da'ö na lamane si mamatonga ziwalu. Kemudian, si sara balaki, ma si sambua balaki, fagölö ira na lafotöi siwalu alisi. Hewisa göi takaran nifotöi bawi andre ba galisi? Ira satua ma, na si sara alisi ba khöda, na ofeta ba Kecamatan Alasa, maka satuannia da'ö lamane laharö. Si sara alisi, 10 laharö, dua alisi, 12 laharö, tölu alisi, 15 laharö, öfa alisi, 20 laharö, lima alisi, 25 laharö, önö alisi ma sazilo ia lafotöi, 30 laharö. Ma manofu zui ira talifusö ma'awefu, sambua laharö da'ö na la'ohe ba kilo ha wa'ebua, di sekitaran sakilo amatonga. Kemudian, ira satua ma, hadia nifake ba wanu'a bawi? Ha wa la'ila wa sambua laharö, dua alisi, öfa alisi, sazilo. Ira satua ma, no so khöda da'ö ba Danö Niha di seluruh Kepulauan Nias, ta'oguna'ö, ya'ia da'ö nifotöi gafore. Afore da'ö no tefasa-fasagö ira satua ma. Si föföna sambua manu, tobua manu, tölu tu'e, öfa tu'e, lima tu'e, sara alisi, dua alisi, tölu alisi, öfa alisi, ofeta lima alisi, ofeta sazilo. Bahkan ofeta 15 alisi, molo'ö wa'ebua gafore. Jadi, da'ö nifake khöda ba Danö Niha, takaran ba wanu'a bawi. Ha'uga alisi, ma ha'uga laharö ia na la'ohe ba zu'a. Nah, barangkali itu beberapa hal yang perlu kami sampaikan. Oh, satu lagi saya lupa. Asese lawa'ö zui da'ö, böwö niha andre 20 wa öfa, 30 wa öfa, 60 wa öfa, hewisa takaran sara wa öfa andre? Na ofeta ba bawi ira satua ma, sara wa öfa da'ö, ya'ia da'ö öfa alisi. Jadi da'ö ira satua ma, jadi bayangkan manö na 30 wa öfa, maka 30 wa öfa ikalikö öfa alisi. Nah, ha'uga jumlahnya sekitar itu. Berikut, lamane ba hewisa wirö. Ha'uga sambua takaran wirö. Na fefu da'ö tergantung kesepakatan masing-masing ira satua ma. So da'ö lamane, ya, wirö, sambua wirö 1.000 rupiah, 2.000 rupiah, bahkan so mungkin 20.000 rupiah. Tergantung kesepakatan di masing-masing kampung atau di masing-masing banua. Oi fabö'ö-bö'ö. Hulö zi ma'eda'ö ira talifusö ma fefu, mudah-mudahan no tola tapahami hewisa takaran atau istilah-istilah zi so ba adat istiadat khöda ba Danö Niha. Ba kesempatan da'e zui ufuli ufa'ema khöda, hewisa goigoi hada böwö. Hada böwö na mangowalu nono zalaŵa. Ya'ia da'ö ira satuama fatöla dubua balaki sabua siŵalu sabua zese. Aefa da'ö obui tö nama tabali ziŵalu. Fanunu manu tabali ziŵalu, labali'ö ia fakhe toho dua ngaso'e böra. Famatörö si fa'ohi bosi tabali ziŵalu. Su'a zi se'ise ba zo'ono sabua zese. Bawi nidöni, öfa wa öfa alisi, dua geu, sanguhundra talu gulayama, ba dua geu nidudu ba ndraso ewolo. Tehalö da'ö, na ahele nasi khö nama, i'ohe zi öfa alisi. Ba na ahele nasi khö nina, i'ohe zi sazilo. Aefa da'ö bulu bawi zo'ono, bulu bawi sa'usö, tabali ziŵalu. Su'a bulu nohi sabua zese. Aefa da'ö famaigi bawi zo'ono, si matonga ziŵalu. Ono wörögi dome, sabua zese. Fanema mbalö zu'a bawi, matonga ziŵalu. Tabo bawi, sabua zese. Su'a zi se'ise, matonga ziŵalu. Bulu nohi sa'usö, sabua zese. Fondrekha gana'a, matonga ziŵalu. Folu'i bene'ö, matonga ziŵalu. Aya nina, sara balaki. Laelae naya nina na muso'i, sabua siŵalu. Gawugawu naya nina, sabua zese. Howuhowu nono sia'a, matonga ziŵalu. Howuhowu nono siakhi, sabua zese. Aya dua, sara balaki. Oba, sara ziŵalu. Oba sebua, ma oba ba ndrundrungu, sara ziŵalu. Oböita banua, sara ziŵalu. Fanika gera'era, sara ziŵalu. Famatörö zalaŵa, sara ziŵalu. Howuhowu zalaŵa, matonga ziŵalu. Famaoso böwö, matonga ziŵalu. Tawi lauru, matonga ziŵalu. Famatö likhe, sara sibohouda. Kalimaŵa böwö, matonga zese. Töla naya banua, sabua siŵalu. Ŵalu bulu bawi ba banua, ma matonga wa'ebua döi bulu ba zo'ono da'ö. Rekan-rekan semua, di mana pun Anda berada, itu tadi beberapa hal yang perlu kami sampaikan pada kesempatan ini. Bila ada saran dan kritik dan masukan, silakan diberikan di komen di bawah. Semoga ini dapat bermanfaat bagi kita semua. Demikian, kita akan ketemu kembali pada episode berikutnya, masih seputar tentang adat istiadat di Kepulauan Nias. Salam dari jauh, ya'ahowu.